台灣20人了，做麼个咱哪个有過大？你敢死？因為自家有做事東西又會運用啦，又毋定你後生，因為做到你了都毋後生。哦，出去吵啊來。哎喲，你做到你後生，恁多年無存，就會掉過了，你該毋存。像啊，你下背也請你啦。你下背也請你啦。你做到恁多年就存。Dulu aku kerja gaji habis main di kasino, mulu di kasino. Ah, yang itu, makanya itu cak. 你做到無有伸呢，恁多年就存，係恁樣講。Siang Via, halo, siang juga.出去，出去啊！誒，莫娘娘妹那條小狗呢？做假人个狗娘咩，根本哪好用啊吼。從來天人家、天地人家，看到日本買毋少个哇。從來有人家日本買毋少个，他等於博物嘛，一個博物个。老啊，但用狗娘咩，就講啊，狗咩个那條，那電視啊。小狗。哎喲，嚇，出來下。那沒年過的啦。你是沒年過的，正正个妹仔啊。啊，你也落一個一行落，有沒有？無領工，無領工。沒有錢了，領工了怎麼辦呢？等領工錢呢？啊，領工錢了，還可以領工了，OK。很多女人呢，在這裡呀。什麼人？泰蘭、 越南。 越南、菲律賓，就菲律賓啊，印尼啊，我是印尼啊。 哦，你要是哪个印尼？ 啊，越南，幾歲？多歲？有30歲、20歲、18歲有嗎？18歲。我18歲有啊。 20歲也是有。 哦，多少錢啊？ 288。 288。哎呀，288。 你要找生意少了。 我是在這裡做工啊。哎喲，哦， 都會變成的。 是啊。 你是做廚房啊？ 啊，我做廚房啊。哦，都不能看到別人。我是做到傻的。是啊。吃的牛，什麼的牛，我的錢啊。嗯，你是在哪裡人？ 啊？ 你什麼人？ 本地人，本地人。 啊，本地人，那麼你可以講客家話嗎？ 有，有什麼？ 有客家話嗎？ 有一點啦。 哦，有。 阿媽乜客家人。 你乜客家人，愛先同你講客家話个呢，哎喲，笑死。 你本地人啊？ 𠊎毋係本地人，𠊎印尼人啊。 哦，印尼。印尼華僑。 印尼華僑。 印尼哪位，啊？印尼哪位。 Berarti dia mau Vietnam mau 18歲，berarti 288。 啊，有20歲的，有。 20歲，哦，等啦。哦，等領工錢呢，𠊎來咯，當便宜。 等領工錢出薪啊。 你還吂領工， 做多久啊？ 𠊎樣做到幾日啊。 哦，你講幾日啊？你生日嗎？ 啊？ 你講幾日嗎？ 幾日，幾日？Berapa hari? Oh, 7 hari, 8 hari begitu. Oh, tanggal 啦。 啊？你初60啊？ 哎，你幾多歲？𠊎都33了，你？ 啊，𠊎老過你啊，𠊎40零了。看那麼拍了很久了，你看。 我也在打狗賽。 Jadi 你啊，你本地人都種了？ 啊，都本地人了。 哦，工錢幾多呢？你種？ 3000幾啊。 3000零啊？有做啊！ 一個月啦，差毋多撈 commission 啦。 啊，撈 commission 啊？啊，有3000。哦，你本地人，你家一200零个台，你想哈？3000零分身 哦，你2000咯，今日。 無，2000个啊。 1800。 1800啊？1800。1800个，1800个做得你空頭燒燒啊，頂个火啊，要變傻的？係啊？ 1800啊。 1800是少啊哈。 毋錯了，有 commission 咯。 啊係，有歇有睡。 啊，你包食嗎？ 包食啊，這兩餐。 好了。 哦，好啊，有伸啊。 包睡包出，哦。 包歇包睡有伸類啦哈。係，你看這西北無包食的。 無包出來啊。 包睡，包掉。 無包出來啊，包出來啊。現在又在講。 對嘛，又包掉了。哎喲，你恁樣搞笑又無啊？ 哪有哪有搞笑啊，搞笑。 因為對愛情人搞笑的哈。 搞笑真話。 時間來認識你，安哪个名？ 他們還有 Ronnie 哦。 哦。好，等下領工錢那个了。來領工錢那个了。啊。OK OK， 毋要緊。啊，6個禮拜又上个店了。 啊。 6個要上个店啊，6個禮拜， 係啊。 換來換去。 哎，出門出門。 啊，6個禮拜後就，哦，𠊎別个店啊。 哦。 啊，第二个上个店，大家又開始上个店。 你有無在想啊？我去看啊，我在想啊。 哎，WhatsApp 啊。 哎，WhatsApp 有。 有公司 WhatsApp 咯。 啊，𠊎要 WhatsApp 啊。 哎，應該是的呢。 哦。 哎，應該自家 WeChat。 啊，我 WhatsApp 0102，哎，恁樣0102咯。 01。0102，啊，25。 25。 88。 88。 03。馬來西亞 nombor 啦。嗯，nombor。啊，係啊。毋錯。啊。啊。 92，哎，9920哎，你 nombor 啦？ 啊。 可以啊，OK。 安名啊？ Sonny Huang。 Sonny。 麼个名啊？啊，Sonny Huang 啊。 Sonny Huang，係有啊， 啊，對對，哎，那个老蔣給，老蔣給，Sonny Huang，Huang。啊，是啊。哇啊。Ah, iya betul.